Bueno, compadres, comadres, niya tukt'añataki, aksa tuqir purt'anipxataynawa, Instea. Akaxa Normal, Ciudad del Alto, uksan utjisa, uksa tuqita. Compadre, kamisaki, walik purt'aniwayta. Lucio, ¿cómo ya? Kamisaki. Waliki, suma aski urukipan sas arunt'ataw, jilata, ukhamaraki taqi aka radio televisión uksankiri ist'irinakarus arunt'atarakiwa aksatpacha, jallallakipan sat, jilata. Jallallakipan ukhamaxa. Festival ukati utjani, kunjamasa, kunjamasa? Jisa, jilata, jiwasaxa aymaranakjamaxa, aymar markana saphira jutirjamaxa, Tiwanaku uksatpacha, jiwasax wali jaya maranakaxay jutstan, janti? Ukata jiwasan utjistuwa thuqt'awinakasa, phust'awinakasa, lurawinakasa, kunayman amuyunaka jiwasan utjistu. Ukhamasinsti, yatiqir wayna tawaqunakampi, ukhamaraki yatiqañ uta irpirinakampi, yatichirinakampi amuyt'asina, qharuruxa mä phunchhäwi lurt'añän sataw, jilata, aka Año Nuevo Aymara Andino Amazónico, uk amt'asa, kunjamatixa jiwasax amtanwa mara t'aqa, solsticio de invierno sasa. Ukaw jach'añcht'ayañ munata, ukhamaru jawillt'ir jutawapxta, taqini qharurux purt'anipxaspa sas, jilata. Kuna thuqt'anikas utjani, autóctonas ukhamaniti? Ukhamani, autóctonos, taqpach autóctona, hasta utjani, hasta qina qina, ch'unch'u, witichis, ukhamaraki irpaqa andino, ch'unch'u, jach'a andante, jach'a tata andante, jall ukham, ¿no ve? Zambaya, wakatinki, sikuris, tarqueada, moseñada, juk'ampinakaw utjani, jilatanak kullakanaka. Ah, ukhamaxa kusiskañäniwa, compadre, aski urukipan. Ukhamax kawkhat, kawkhat ukhamasa qallant'atäni aka entradampixa? Waliki, jilata Hernán, kunamatixa nanaka yatiyirïxtwa khaysa Escuela Superior de Formación de Maestros Tecnológico Humanístico El Alto uksa tuqina. Kunamatixa aka thuqhuwisti qalltaniniwa khaysa Cruce Viacha sata, surtidor Victoria ukhat, 8 pachata qalltasini. Kunamatixa arumantix amt'añäniwa, kunamatixa jiwasana mara t'aqasa, machaq mara sistanwa. Kunamatixa sapa maraw amtasi aka kasta amtäwisti, kuna, ña 12 maraw ukhama sarxaruyxapxta, kunamatixa akax janiw aliq thuqhuwikiti, mä jiwasana yatisanaka, jiwasana amuyusanaka, jiwasana saräwinakasa. Kunamatixa aymaranaka, ukhamaraki aka aynach tuqin jakirinaka, sistanwa castellanonxa hemisferio del sur, ukham jiwas tuqinakaxa, yaqha ichhapi jiwasan machaq maraskanixa, aksan, janiw aymaranakakitins. Taqpachta kawkitix uka aynach tuqin jakasiptin. Ukanaka amtasawa, arumantixa sarxaruyatäni khaysa wakicht'ata Escuela Superior de Formación de Maestros uksa tuqit. Yatiqirkamakipxaniti? Yatiqirkamakipxaniwa, ukhamaraki yatichirinakasa, ukhamarakiwa nanakaxa ukan thuqunt'apxaxa, aka amtkasina, aka machaq mara. Wali. Kun thuquntatax ukhamax? Nanakaxa thuqunt'apxäwa moseño, moseñada, sasa ukham, ¿no? Kunamatixa aka thuqhuwisti jallupachan thuquskut. Nanakanxa, uka mä amta, mä saräwi, uka mä cultural sistan castellanonxa, ukast amtampiw nanakax sarxaruyapxta. Waliki, compadre, waliki, waliki, waliki. Bueno, taqi ukanakampi tukt'awayxañäni aka wakicht'ata, nanakampix qharürkamäpanay, ukhamat qharür jumanakax uñjt'ir sarapxataw Ciudad del Alto markana, ukhamat yatiqirinakaw thuqt'apxani. Bueno, akharu taypi wakicht'ata tukt'awayxañäni, yuspin yusparu jutapxatarakimata. Jikisiñkamäpan.